Shegin dou gra dy mie lhiam yn thie shoh. Shoh yn thie va Neddy Beg Hom Ruy cummal ayn, bleeantyn er dy henney nish. Nish, va Neddy Beg feer vie ec screeu, as ren eh screeu ram skeealyn mychione yn sleih va cummal ayns Creneash, mychione gobbraghey er y thalloo as mychione gobbraghey er y cheayn. Ren eh cur Gaelg er Aesop's Fables. She bard v'eshyn. Dooyrt adsyn dy bare lesh Neddy Beg screeu na gobbraghey er y thalloo. Screeu Neddy Beg ram daanyn as skeealyn mychione buill mygeayrt Creneash, as v'eh cooney lesh Charles Roeder tra v'eh çheet dys Mannin dy eddyn magh mychione beeal-arrish yn theay. Screeu eh ram skeealyn mychione ny baatyn eeastee as ny deiney va gobbraghey ayndoo, as gyn dooyt erbee, my t'ou geearree gynsaghey tooilley Gaelg, ny feddyn magh tooilley mychione yn aght va sleih cummal ayns Creneash bleeantyn er dy henney, t'eh feeu lhaih ny skeealyn yindyssagh shoh.